Syarat nok wi soh baco Fatihoh, yang pertamo, baco Fatihoh ko bahaso Arab. Kito nok baco Fatihoh ko bahaso Melayu tok leh. Nok baco Fatihoh ko bahaso Siye tok leh. Keno baco Fatihoh ko bahaso Arab sajo. Ha, tu dio. Pehe dok? Pah puok kito semuo duk baco Fatihoh lo ni ke ko bahaso Arab lako ke? Ha, keno doh. Ustaz, kito duk maye ke, kito baco Fatihoh ko bahaso Arab, yo keno doh. Ha, kito duk baco bahaso Arab tu keno doh lah. Kalu baco ko bahaso Melayu tok leh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ha, tu bahaso Arab, bahaso Melayu, segala puji bagi Allah. Jadi dok keno, tok leh, tidok soh. Nok wi soh baco Fatihoh dale semaye, kito keno baco Fatihoh dale semaye tu bahaso Arab. Ha, dok. Pah tu dale mazhab kito Syafi'i, dio kato pulo, kalu kito tok kuaso baco Fatihoh bahaso Arab. Ha tu, pehe dok gini? Kito tok panda baco Fatihoh. Contoh misal kato, tok tahu lah, ambo pun nok ambik banding bek mano. Sebak kito baco Fatihoh tok ingat lagi. Baco, pah suroh Fatihoh ni tujuh ayat. Ha, tujuh ayat suroh Fatihoh kito tok ingat lagi. Pah nok baco dale maye bek mano, mako dale mazhab kito Syafi'i kato, kito keno baco suroh hok kito ingat hok lain. Pah tu, wi samo banyok denge suroh Fatihoh. Wi samo banyok denge suroh Fatihoh. Suroh Fatihoh ni tujuh ayat, keno tujuh ayat. Tapi yo buke kiro situ. Kito keno kiro di huruf, ตัวอักษร dale suroh Fatihoh tu ado berapo eko. Ambik ayat bismillahirrahmanirrahim sapa waladdallin, ado berapo eko huruf tu. Dale kitab namo Hidayatus Subyan, dio royak kato huruf suroh Fatihoh ni ado semuo 141 huruf. Dale kitab namo Hidayatus Subyan, dio royak suroh Fatihoh ado semuo huruf dio tu 141 huruf. Hok ni tok bile denge huruf hok ado sakdu lagi. Yo huruf hok ado sakdu tu yo gano huruf? Ha, kalu huruf hok ado sakdu, ado apo kato, baris sakdu tu ke, atah huruf tu ke, makno atah huruf tu yo ado duo eko tu. Ha, tu tando dio. Nah, tapi hok dale kitab Hidayatus Subyan yo sebut, suroh Fatihoh tu ado semuo 141 huruf, tok bile denge huruf hok ado sakdu lagi tu. Ha, nok jadi makno tu, kalu kito kiro tu suroh Fatihoh ado huruf 141 huruf. Kalu kito tok ingat suroh Fatihoh, kito wajib keno baco dale semaye suroh Fatihoh. Pah kalu kito tok ingat suroh Fatihoh, kito keno baco ayat lain hok samo banyok denge suroh Fatihoh. Hok tu dale mazhab kito Syafi'i dio sebut. Kalu puok kito semuo ni ingat lako suroh Fatihoh, tok apo lah hok tu tu. Nah, kalu kito jupo masaloh denge ore hok kito kato baru masuk Isle ke guano, tapi yo ingat suroh lain, Qul huwallah ke kito kato yo ingat. Ataupun suroh-suroh hok lain yo ingat, Fatihoh yo tok ingat. Kito suruh yo baco suroh hok dio ingat tu, wi samo banyok denge huruf, nah, dale suroh Fatihoh. Pah misal kato tok ingat jugo suroh lain, ingat suroh Fatihoh kerat. Misal kato ingat suroh Fatihoh mano? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Taro tu yo ingat. Nah, baco Fatihoh tok suk gak, tok ingat. Ingat taro tu, ingat kerat yo. Mako dale mazhab kito Syafi'i kato, kito keno ule baco suroh Fatihoh kito ingat tu, wi samo banyok denge huruf suroh Fatihoh. Kito kato hok ni suroh Fatihoh ado berapo huruf? 141 huruf. Tok bile kali denge huruf hok ado sakdu tu. Kito keno baco, nah, ule-ulik suroh Fatihoh kito ingat tu samo banyok denge huruf 141 huruf tu. Kalu kito ingat sekerat, ayat lain tok ingat, suroh lain tok ingat, ingat Fatihoh so tu. Pah ingat pulo kerat pulo. Kito keno ule-ulik baco suroh Fatihoh tu. Nah, wi samo banyok denge huruf suroh Fatihoh. Ha, lagu tu. Doh, Allahumma salli ala Muhammad. Misal tu, ingat bismillahirrahmanirrahim. Taro tu yo. Alhamdulillah tok ingat. Arrahmanirrahim tok ingat. Maliki yaumiddin tok ingat. Keno baco bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Ha, keno ingat apo, keno baco hok tu wi samo banyok denge huruf dale suroh Fatihoh. Pehe dok tu? Hok tu sebut dale kitab fiqh, hok dale mazhab kito Syafi'i. Kalu ore tok ingat baco suroh, tok ingat suroh Fatihoh. Pah ingat, ingat kerat yo. Ha, keno baco tu. Allahu Rabbi. Kalu tok ingat ayat Quran hok lain, suroh Fatihoh pun tok panda, tok ingat. Ayat-ayat hok lain pun tok ingat. Dale kitab kato no, wajib kito keno maye jugo. Lepah tu keno baco gapo leh maye? Baco zikir. Zikir. Nah, kito keno baco zikir taro denge suroh Fatihoh. Kito katokelah suroh Fatihoh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Jadi ibu bapo adik kakok semuo, sayo mohon maaf nah, sebab yo สัญญาณ kure tu sikit สัญญาณ ni. Nah, lekat. Nah, lekat. Lekat, lekat. Jadi sakni tu สัญญาณ lekat deh. Sayo mohon maaf, minto maaf sungguh-sungguh tu. Allahumma salli ala Muhammad. ค้าง, ado ibu bapok duk komen kato ค้าง, ค้าง belako yo. Yo ค้าง sakni tu. Tapi ni tak po doh ni. Kito buleh nah langsung gi lagi sikit deh. Insya-Allah kito ambik maso lebih kure sikit lagi. Sakni ค้าง tu, maaf tu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Jadi, apo ni, kito sambung lagi sikit. Kalu kito hok ni tu tok ingat suroh Fatihoh langsung. Pah tu tok ingat, suroh lain pun tok ingat. Suroh Fatihoh pun tok ingat. Suroh lain pun tok ingat. Nah, tok ingat. Mako kito keno berzikir. Zikir tok kiro subhanallah ko, alhamdulillah ko, Allahu akbar ko, kito keno zikir. Zikir sakni tu banyok taro mano? Banyok sekadar huruf Fatihoh. Keno banyok, kito keno zikir banyok sekadar huruf Fatihoh. Kalu kito kato, nah, apo ni, suroh Fatihoh ado huruf berapo ekor? 141 huruf. Kito keno berzikir, nah, wi banyok samo denge huruf 141 huruf. Tok ingat suroh hok lain, tok ingat zikir hok lain, kito baco Allah, Allah, Allah. Allah, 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 Allah. Kato Allah sajo pun tak po dale maye. Kalu kito tok ingat suroh Fatihoh dan tok ingat suroh-suroh hok lain. Tok ingat ayat Quran sikit habuk pun, contoh kato. Deh, yo ado caro-caro yo. Pah kalu misal kato suroh Fatihoh tok ingat, suroh lain pun tok ingat, zikir pun tok ingat, sebut Allah, Allah pun tok ingat. Wajib kito keno maye jugo. Pah tu baco gapo? Tok keno baco gapo, duk diye. Duk diye. Kalu kito tok buat lagu tu, batal maye kito. Pehe dok tu? Itu di antaro, apo namo ni, syarat-syarat dan huraie hok sebut dale kitab, nah, ulamo kito hok mazhab Syafi'i. Jadi nok wi pehe kepado kito semuo sini kato, nok wi soh, apo ni, rukun maye yang keempat ni, baco suroh Fatihoh. Deh, baco suroh Fatihoh. Nok wi soh maye keno baco Fatihoh. Pah tu syarat nok wi soh baco Fatihoh tu, di antaronyo satu, kito keno baco Fatihoh kot bahaso Arab. Tok leh kito nok baco nga bahaso hok lain. Pah tu ibu bapok adik kakok kito buleh pehe sining. Dale semaye ning keh, ambo nok sentuh sikit. Dale semaye ning keh, hok wajib kito baco tu suroh Fatihoh yo. Lepah pado baco suroh Fatihoh sakni tu, sunat kito baco suroh. Kalu misal kato, nah, kito semaye tok baco suroh pun tak po. Hok demo duduk jadi masaloh tu, kade kalo setengoh ore tok maye sunat. Tok maye sunat witir, tok maye sunat tu ni sebab apo? Sebab suroh kito baco lepah pado Fatihoh tu yo panje. Contoh misal tu maye sunat witir. Maye sunat witir ni, rakaat pertamo baco sabbihisma rabbikal a'la. Rakaat yang duo baco qul ya ayyuhal kafirun. Pah ore kito ni, hok ingat tu tak apolah, ore tok ingat sabbihisma rabbikal a'la nok baco bekno, tok ingat. Nah, nok baco bekno, tok ingat sabbihisma rabbikal a'la. Pakat dok teruh. Yo raso kato payoh. Kalu kito semaye sunat witir, kito baco suroh Fatihoh sajo yo, maye witir kito soh. Sebab diri baco suroh lepah pado Fatihoh dale semuo maye tu sunat lako. Sunat lako dok. Nah, tu wi tahu. Ni nah setengoh ore tu tanyo kato, "Ustaz, kito maye sunat duha, maye sunat tahajud, maye sunat hajat nok baco suroh gapo?" Hok sebenarnyo kito ikut nok baco suroh gapo, soh belako maye kito. Asalke wi baco Fatihoh dale semaye. Kalu kito maye tok baco Fatihoh, hok tu maye tok soh. Hok tu baru maye tok soh. Tu dio deh, insya-Allah Taala habih itu. Nah, itu satu. Pah tu gapo lagi? Syarat nok wi soh baco Fatihoh ni gapo lagi? Nah, seteruhnyo iaitu kito nok ngaji syarat-syarat nok wi soh baco Fatihoh ni. Buke kato baco wi keno sajo tak po doh, buke. Yang keduo, kito keno baco, nah, wi jadi tertib. Bekno tertib? Kito tengok susune. Surah Fatihah tu magi bekno. Ha, surah Fatihah ni magi bekno. Surah Fatihah ni mulo-mulo dio tujuh ayat semuo. Surah Fatihah tujuh ayat. Ayat yang pertamo, Bismillahirrahmanirrahim. Ayat yang keduo, Alhamdulillahirabbil alamin. Ayat yang ketigo, Ar-Rahmanirrahim. Pah tu yang keempat, Maliki yaumiddin. Ayat tertib. So, duo, so, duo, tigo. Nyato atur ge, hok nyatu duk nyatu, hok duo duk duo. Kito baco surah Fatihah dale semaye, keno baco turut tertib hok dale Quran. Kito nak ambik baco surah Fatihah tujuh ayat, kito nak ambik iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, tak ayat pertamo, Bismillahirrahmanirrahim ayat keduo, tok leh. Kalu kito baco Fatihah lagu tu, semaye kito tidak sah. Syarat nak wi sah baco Fatihah, kito keno baco Fatihah wi ado tertib. Gapo tertib? Keno baco turut hok dale Quran letak. Kito tengoklah Quran. Bismillahirrahmanirrahim ayat pertamo. Alhamdulillahirabbil alamin ayat duo. Ar-Rahmanirrahim ayat tigo. Maliki yaumiddin ayat pak. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ayat limo. Ihdinas siratal mustaqim ayat keenam. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin ayat ketujuh. Kito nak baco turut tu. Baru baco Fatihah kito dale semaye sah. Ni hok amo duk ayat so duo, so duo ni, gapo ni? Syarat nak wi sah. Nah, syarat nak wi sah baco Fatihah kito dale semaye. Tok tahulah pok kito semuo ni nok ke dok maye wi jadi sah. Kalu kito semuo nak maye wi jadi sah, ngaji. Wi tahu caro maye wi sah bek mano. Nah, kalu kito dok ngaji, dok tahu. Ha, tu tano molek syarat nak wi sah baco Fatihah hok ni tu. Yang pertamo gapo? Yang pertamo keno baco Fatihah ko bahaso Arab. Yang keduo, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kito keno baco Fatihah turut, ha, turut apo? Turut tertib. Ha, turut tertib. Nah, yang ketigo, syarat nak wi sah baco Fatihah yang ketigo, kito keno baco Fatihah tu wi jadi muwalat. Muwalat ni keno berturut-turut. Gini. Bismillahirrahmanirrahim ayat pertamo. Sambung lalu doh ayat yang duo. Bismillahirrahmanirrahim. Nyawo so, pah tu baco Alhamdulillahirabbil alamin. Nyawo so, pah tu, nah, nyawo napah, pah tu sambung pulok, keno muwalat. Jange kalu kito baco bek ni, ha, yo tok leh. Mano? Bismillahirrahmanirrahim. Breti lamo. Nah, lamo buleh menek yo breti. Baru sambung Ar-Rahmanirrahim. Lamo breti. Ha, lagu tu tok leh. Kito baco Fatihah, nak wi sah baco Fatihah dale maye, keno muwalat baco kito. Baco Fatihah kito, so ayat ke so ayat tu keno deret, keno berturut-turut. Kalu kito breti sekadar kito nyawo tu, tak po. Sebab kito baco Fatihah dale maye, Bismillahirrahmanirrahim. Breti tu kito nyawo dulu senapah. Pah tu sambung pulok. Alhamdulillahirabbil alamin. Breti tu kito nyawo satu napah, pah tu sambung pulok baco Fatihah. Hok tu tak po. Ha, breti, nah, maso kito baco Fatihah tu sebab kito, apo ni, serot nyawo, napah ore panggil, hok tu tak po. Ataupun kito baco-baco Fatihah, kito batuk. Bismillahirrahmanirrahim, batuk. Ha, dale semaye. Kito breti baco Fatihah. Bakpo tu breti? Sebab kito batuk setah. Hok tu tak po. Breti sebab batuk, tak po. Ataupun kito baco Fatihah, Bismillahirrahmanirrahim, dawa, oh, tak po. Ha, nah, hok tok bulehnyo, nah, kito hok ni tu breti lamo doh. Bismillahirrahmanirrahim. Nak buleh sambung alhamdulillah tu lamo yo breti. Bismillahirrahmanirrahim. Tak dok duk dawa, tak dok duk gapo, breti lamo, kakak men nak yo breti. Baru dio sambung Alhamdulillahirabbil alamin. Ha, hok tu tok leh, keno baco Fatihah mulo. Ha, nak wi sah baco Fatihah dale maye, kito keno baco wi jadi muwalat. Bekno? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Sekadar nyawo. Kito breti tu sekadar kito nyawo satu napah, kito sambung pulok. Ha, lagu tu. Neh? Pah pado kito baco suk ayat yang ketujuh, waladdallin. Kito breti, nah, situ tu satu napah, baru kito kato amin. Nah, dak.